Estudiacurqunqui? Allim estudiacurqö. Rasumpa, Petita? Petita, shupacurishun. Alläpa achachëtam ëwantsic. Yacuqa arwëcushun shumaqta, Petita. Alalaw, Petita. Ñuto, shintillatam apamurqö mircapa, micurishun. Shintita apamurqunqui? Awmi. Mëllachö, churintsic ari, nishqa arwa quëcan. Mëllachö? Quëchö arwa can, Petita. Mëllachö. Quë shintitam apamurqö, mamänï qanyan yanucunaq, shumaq micurishun. Gracias, Petita. Depende, uchï ari qampis. Petita, noqa manam cäyirqötsu. Awmi, llapantam noqaqa cäyirqö. Matemäticatapis, lenguatapis, waquin cursutapis fäcil-llam. Ama yarparëtsu, yachacurinquim. Imanirtaq yachanquitsuqa? Noqa manam cäyirqötsu. Tsëmi warëqa shamushaqnatsu. Ama ni pita willanquitsu. Pero ama estudiëtaqa dejëtsu. Qam puedinquim yachaquïta. Petita, mallaqë shintintsic mishquicushqa, pachaqa juntashqanam. Ëwa, eucushunna, Petita. Eucushunna ari, tsë shinti sobrarishqam, apashaqna. Mä, eucushunna, Petita. Ya ari, eucushun. Apuramï ari. Ama ni pita willanquitsu.